ئێ ڕووژە، ڕووژ فرە زوور و زەحمەت دێرێگە بان خەڵک کورد هەمووی، یعنی گشت کورد ئێ ڕووژە لەلایان ڕووژ سیەیگ بویە. ڕووژ 4 مانگ 4 ئێ بەدبەختیە کەفتە مل ملەت کورد، کورد فەیلی. کورد فەیلی یعنی ملەتێگە، نیەوشیمن چشتی کردنە، نە انقلابی کردنە، نە مشکلێ کردنە سەر ئێ وڵاتە، کار خویان کردن، دووس ئێ وڵاتە بوین، خویان بنیان ئێ وڵاتە کردن. لاکن هو حکومەێ بەعث و حکومەێ غەدریگ چێ ئێ ملەتە گشتی برد. 12000 کورد فەیلی مثبەتن، ئەیانە چینە لە لیمان. تەقریبەن گشتی مجموعیان بووگە بیزدە هەزار کەس. ئێ بیزدە هەزارە بایەتە ئثباتیانش بکەیم، زانین یعنی کەس نەکەفتە دەوریانەو، خاوەنیان بزان ئەوەگ مرد، ئەوەگ دەرچی، ئەوەگ کەفتە شوون دویرێ، ئەوەیشە کار ها بانیان گە ئێ بیزدە هەزارە گشتیان تەثبیتیان بکریەگن. ئویشم خودا مساعدەێ ئێ خەڵکەگ بکێگن و ئێ داڵگ و باوگانە، خیزانیان، ملەتیان، قەومیان، شناسیان. ئیمەیشە یعنی دعای خێر کەیمەێ خەڵک و خیزانیان، ئەنۆ ئێ مردنەگ هاتە مل ئێ خاونەیلیانە، تزانید، یە مردن هنی نەوی، طبیعی نەوی، نیوشیمن قمبڵێگ و دریالیان، نیوشیمن مەثەل، زلزالی کەفتنەتی، نیوشیمن فەیەضانێگ بردان. حکومەێ دیکتاتۆری بەعث چی مناڵیان برد، شەبابیان برد، دوێتیان، کوڕیان بردیان، تەغیبیان کرد، خاوێنیان نێیان و گشتیان عمر، بیشیم لە 12 ساڵ تا عمر 35 ساڵ، خێزانیان کل کردە بان حدود، حدودیش ئەڵغام لە تێ بی، هەسەری باوگی مرد، هەسەری دایگی مرد و یانەیشە دی تا ئیسە نیمنەسانەو. خودا مساعدەی خەڵک و خیزانیان بکێگن و بەهەشت شوونیانە. چوین کەشف بکەیمن، ئەو عەدالەت بکەیمن ئێ خەڵک و ملەتە؟ طبعاً گشتی تیەگن وە قانون. ئەوەڵ جار یانە قانون جونیساید کریا ئەرایان لە پەرلەمان عراق. تا ئیسە هما حەق و حقوقیان نەوردنە. توایگن ئەو ملەتە کار بکێگن لەبان ئێ کار و حقوق ملەت کورد شەهیدان فەیلی باریگەو، بایەتە کار بکەن وە دڵسوزی و کار بکەن ئەنۆ بزان ئێ ملەتەگ بەدبەخت بویە، بایەتە ڕوژی لە ڕوژەیل بایگ و حەق و حقوق بسینن. ئیمە داوەت کەیمن کە بشیمن نووسەر و میدیاکار، ئەنۆ ئێ کارە واز لی ناریمن، هەر کە کار کردی وەی کارە زیاتر کار بکێگن. ئەوەیشە تا ئیسە ناتەسە ناو ئەی کارە بیلا بایگن، ئجر و ثوابێ لە لێ خوداسە و تەقدیر و احترام و هێبەتی لە ناو خەڵک و ملەتی کوردە.